Chitdap e Wunpao amyu zowi banshoq bang ngui ngon wangza nyi ko shang gaq. 2022, June lo zan 8 nyi, Laiza TV mai se wa dang e lu dang be le, ngo Lephai Zo San mai shit kyo e lo ra ngut le. Akui shit kyo e lo ra wa lu dang be gi, majan lu dang. Myitkyina ma jak chu be le ke mu ung bi nye lu dang. Zan yo akying ngut e yan mai, ana dut hui nye lu dang be le shit kyo e lo ra ngut le. Wunpao mingdan chang lo gye dap, KIA masat 8 dap mo, masat 35 dap zung, Mungnyang wap, Namma wa Lup wa kong ma, June lo zan 7 nyi nap kyo 7 kying ra kyam le, Myen gye gumshan dap gye phung be le, KIA gye phung be, bom e lom phung buk e kyo jo e ngut le. Hau Myen gye gumshan dap Khamaya yasho ya se kyu gye phung be gi, Phakan shut mai kyo lo e ngut mu, Namma gye dap ma lo king lui, dum cho yong e ma, KIA, KPDF chom pong gye phung be, bom e myidam lom phung buk e kyo wo se yu ra. Majan dut e ma, Myen gye gumshan dap kyam ma, myi yu asak shi hui mu, i yu ge damdap hui e kyo le, hi kyo ma su wun wi mai wo se yu ra. Shi Myen gye gumshan dap gye phung be gi, KIA masat 6 e, masat 26 dap zung kau be ma, gye soso wun e yan mai, KIA gye dap e anum buk lum e ngut mu, lai lo be bat garo maza le, buk lum lai lo e kyo wo se yu ra. Myitkyina jak chu seng be ma, jak chu myo sho a jo e yan mai, jak chu be le ke mu, ung bi nye kyo, wa byu wi shi kyo lo mai, wo se yu ra. Akui u Myitkyina wa mo kau, jak chu seng be gi, jak chu le saingke ra du mu, kyes 3000, modo ra du mu, kyes 30000 mai jan lui, a ung bi e kyo e seng mu, Myitkyina wa byu ra yu tai ra. Makau de na dai seng ni ngu na, anhte lu makau hkan na dai seng ni mung yawng, matu matu nga hkai sha, kadai n dut ai re ya gaw. Dai na wa kai zi ji kalang hkum mari yang n dut jaw ai. Ka tawng pung nga ka tawng pung, na tawng pung nga na tawng pung dai hku sha dut jaw ai. Cycle kaw bang na sha dut jaw ai. Kaga ye tam bu ni hte a bu sa bang yang n dut jaw ai. Akui le se ke mu ung bi e kyo gi, mung byu wi jak chu a wo mu, e lo kyo sa mo, wi ke e kyo a dut sho kut e ngut mu, jak chu myo myo dum wang e kun gi, ko kun le se, dum ung bi ra ngut e kyo, seng su wun ra yu tai e ngut le. Akui u Myitkyina wa mo kau mai, jak chu seng ra am ma gi, a pho to ung zo nye kyo e, Myitkyina wa mo ma, laisin wo mu, ung zo e jak chu seng sum seng ngut e kyo le, wo se yu ra. Laiza wa mo kau, zan yo akying, wa mo kau, mung byu wi, wam bu, wam shun ana, gungsho yo e ana pe dut hui nye kyo, Laiza mung byu chirung up tai e mai, wo se yu ra. Akui le se ana dut hi lo e gi, zan nam akying, awui ayam ma, apyam pe, gapo pe, a san seng e zoshu bu pe yan mai, no hui nye kyo, tai e ngut le. Mung byu wi mai le, wang zan kyo le, wo hung ge ra matu, awui ayam san seng e kyo le, wo dut e myo shikut cha e kyo e, ko tu kyo pe le, Laiza mung byu chirung up Maran Thoi Ja tai ra. Ndai ana gaw hpa majaw byin ai ngu hpe anhte tsi rung ni maram yu ai gaw nga yang, tu ka le do te seng ai, lanam ta nga yang grup hkan n san ai, dai ni a majaw hkrum ya ai, lu sha ni nga yang mung le i, ka a chang n san seng ai, ka le n san seng ai, lanam ta re majaw, chi o chi an ni law ai re majaw, kan se ai zawn re ni byin law ai, dai lanam ta aten gaw mung ka jang nam ni ma grau na rawt ai le i, grau na ka di ni byin law ai ngu na anhte maram yu hku re. Akui kying mau aja ja yu tho kying ngut e yan mai, mung byu wi zo shut e kyo a dut sho, yumsing amyang wu e mau pe a zo ra matu e, lai lo be bat maza, mau lu zo shut mu, chirung je e mung byu nye yan mai, wum kat sidi ra kyo chirung up dum cho tai e ngut le. Chikum stup tsun dan mayu ai mung hta ya daini gaw, ndai lanam ta ma rai nga ai hte maren, mati ni, i, mati kumu ni le, hpan amyu myu pru ai aten ladaw mung rai nga ai, dai re majaw gaw anhte mati hpan ni hpe majoi mara n sha na matu hpaji jaw htet dan mayu ai hku re, hpa majaw nga yang, anhte kaw lai wa sai bat mung, mati sha shut na anhte tsi rung de du wa ai lam ni nga ai re majaw gaw, dai hku sha shut ai lam n byin na matu, shawoi n sha ga ai mati zawn re ni hpe majoi mara n sha na matu i hpe htet dan mayu ai hku re. Shi ana pe gi, zan wui dut nye ana ngut e kyo e, asak ti ko a kin, banshoq bang chang ge dut e ana ngut e kyo, wo se yu ra. Chitdap e Wunpao amyu zowi e, Laiza TV mai se wa dang e lu dang be le, bat tho 3 nyi e, bat tho 6 nyi myin, shit kyo bi nye zo ngut le. Laiza TV le wum o bi nye, chitdap e Wunpao amyu zowi banshoq bang, no pyo ana akya mai wo lut mu, ngui ngon wangza nyi ko shang gaq o.